لیپ ٹاپ چاؤ، اسلام آباد آؤ، سکل سکھو، پیسے کماؤ۔ میں اسلام آباد آندا پیاں تے تساں آئی ایس اے اسلام آباد آؤ۔ میں ملتان کانفرنس کیتے میں، اتھاں میں جنہاں کوں کم ݙیوݨا ہا انہاں کوں کم ݙتے میں، جنہاں کوں پارٹنر بݨاوݨا ہا انہاں کوں پارٹنر بݨائے۔ کل ڈیرہ غازی خان وچ میں کانفرنس کیتی ہے، اتھاں وی الحمدللہ سلیکشن دے اتے کم تھیندا پئے، میݙی ٹیم کم کریندی ٻیٹھی ہے، ٻہوں جلد کینڈیڈیٹ نال رابطہ کریسی۔ لیکن ہݨ ولا اساں دوبارہ اتھاں ہی ولدے پئے ہیں کہ لیپ ٹاپ چاؤ، سکل سکھو، پیسے کماؤ۔ جتنا وی میں انٹرویو کیتے ہن، موسٹلی جیڑھی میݙی ایکسپیکٹیشن ہے، میکوں 30 بندے چاہیدے ہن، 40 چاہیدے ہن، اتنا بندے نہیں ملے، قابلیت کائنی۔ لیپ ٹاپ چاؤ، اسلام آباد آؤ، سکل سکھو، قابل بݨو تے محنت کرو۔ تے جیڑھے بھرا آہدن سئیں ساکوں کم نہیں ملدا، اساں تنگ ہیں یا فری لانسنگ نہیں تھیندی، یا ݙیکھو ہݨ تے اساں اوپن رکھی ٻیٹھے ہیں نا، جیکوں کم نہیں ملدا ساݙے کنے آوے کم کرے، جیکوں جاب چاہیدے ساݙے کنے آوے جاب گھنے، جیندی کمیونیکیشن اچھی ہے او ساݙا پارٹنر بݨے، او ساݙے کلائنٹ ڈیل کرے۔ ایندے کنے ودھ کے تہاݙے واسطے کیا کیتا ونڄے؟ تساں ݙسو چا۔ ولا ہی تساں سکل نہ سکھو، تساں اپݨے آپ کوں قابل نہ بݨاؤ، تے ولا تہاݙے تے ہے ہے قسم نال۔ اڄ میں ایویں سمجھو کھل کے الیندا ٻیٹھاں، تہاݙے تے ہے تے اگر تساں اپݨے آپ کوں قابل نہیں وے بݨیندے۔ قابل تساں بݨاوݨا کیندے واسطے؟ اپݨے واسطے بݨاوݨے، اپݨی اماں واسطے بݨاوݨے، اپݨی ذال واسطے بݨاوݨے، اپݨے پیو واسطے بݨاوݨے۔ تساں قابل بݨسو تے کماسو۔ ہݨ میں مثال ݙینا، میݙے کنے الحمدللہ 25 کنے 30 بندے پہلے کنے کم کریندے پئے۔ ہر بندہ 50 کنے لکھ روپیہ اپݨے گھر چیندا ٻیٹھے۔ اگر تساں سکھسو، تساں قابل بݨسو، تساں ہی تاں ساݙی ٹیم دا حصہ بݨ سڳدے وے۔ پہلے تاں ونڄݨ صرف ڳالھیں ہن سئیں، صرف سکھیسو، ولا ساݙا کیا بݨسی؟ ہݨ تے اساں آہدے ہیں یار تساں سکھو وی سہی، تساں فری لانسر وی بݨو۔ اگر کتھائیں مسئلہ آوے تاں ساݙے کنے کم کرو، ساݙے واسطے کم کرو، ساݙے کنے جاب کرو۔ ولا ہی تساں نہ سکھو تے یار بس اڳوں میݙے کنے الفاظ کائنی۔ تے میں اپݨے بزرگیں کوں ایہو آکھساں، کجھ ہی کر گھنو، جتنا مرضی زور لا گھنو، آوݨ آلا دور AI دا ہے تے تساں روک نہیں وے سڳدے۔ آوݨ آلا دور کمپیوٹر دا ہے، ٹیکنالوجی دا ہے، بلکہ اے دور ہی کمپیوٹر ٹیکنالوجی دا ہے، صرف تساں ݙیہدے نہیں وے۔ مہربانی کرو، تھوڑا جیہاں اے ٻئے کالج یونیورسٹیاں دے رولے کنے نکل کے انہیں کوں کہ سدھی مت لاؤ چا، سدھے رستے تے لاؤ چا۔ میݙے کنے اپلیکیشن آندیاں پئن نا، میں ݙیہدا ٻیٹھاں۔ ایم فل لڑکیاں، ماشاءاللہ انتہائی قابل، ذہین، بے روزگار۔ اچھا، انتہائی قابل نوجوان بے روزگار۔ لوگ لکھاں روپے انویسٹمنٹ کیتے کھڑے، بزنس اچ کیتے کھڑے، آمدن ٹکے دی کائنی۔ تے ہیں وجہ کنے میں اپݨا پروگرام بݨایا ہے کہ جیڑھے ساݙے نال پارٹنر بݨ سڳدے ہن، انہیں کوں اپݨے نال ٻاہاں ٻیلی بݨیسوں، کٹھے کماسوں تے کٹھے کھاسوں۔ تے جیڑھے ٻاہر سکل سکھدے پئن، انہیں کوں اپݨے نال لیسوں، اپݨے نال چلیسوں، اپݨے نال کمویسوں۔ جیڑھے ہن چندرے، انہیں کنے تاں میݙی ہے معذرت۔ او بھاویں میݙے انسٹیٹیوٹ اچ سکھے کھڑے ہوون یا پاکستان یا دنیا دے جیڑھی یونیورسٹی کنے سکھے کھڑے ہوون، انہیں کنے نہ، اوہاں کے ہتھ ٻدھ کے ابا اپݨا راہ کر ونڄاں۔ جیڑھے چندرے ہن، جیڑھے غریب ہن، امیر ہن، جیویں جیویں ہن، لیکن قابل ہن، اپݨے سکل دے اتے زور لئی پئن، محنت کیتی پئن، اپݨا نندراں حرام کیتی پئن، کوشش کیتی پئن کہ اساں اپݨی ہک فیلڈ اچ قابل بݨ ونڄوں۔ انہیں واسطے امتیاز سیف اللہ دے دروازے کیا، دل دے پھالے کھلے کھڑن۔ کنڈی نہ کھڑکاویں، سدھا اندروں وڑی آویں۔ اساں حاضر ہیں۔ میݙا ہکو ہی مقصد ہے، جتنا تھی سڳدے لوگیں کوں اپݨے نال جوڑاں، انگیج کراں۔ کیوں کہ اتنا تنگ ماحول دے وچ، اتنا مہنگائی دے وچ، اتنا بے روزگاری دے وچ اگر میݙے نال 10 گھر ہی جڑ ویسن، کیتی 10 گھر، 10 بندے جڑ ویسن، 10 لوگیں دے روزگار دا وسیلہ میں ہوساں۔ میݙے واسطے اتنا تسلی کافی ہے، باقی میں دنیا کوں جوابدہ کائنی۔ تے میݙی کوشش ہے، الحمدللہ سٹل ہے، اور اے پاکستان دا واحد ادارہ ہے جیڑھا ساؤتھ پنجاب وچ ہے اور پورے پاکستان کوں لیڈ کریندے۔ تے ساݙے سرائیکی وسیب واسطے ہک ماݨ والی ڳالھ ہے کہ الحمدللہ پورا پاکستان ساݙا اپݨا ہے، سارے ساݙے بھرا ہن، لیکن ساݙے سرائیکیں واسطے ہک ماݨ ہے کہ تہاݙے چوں اے غریب بھرا نکل کے، قابل بݨ کے اتے آندے پئے۔ تہاݙا حق بݨدے، تہاݙا فرض بݨدے، میکوں سپورٹ کرو، میݙے ادارے کوں سپورٹ کرو، میݙے پروگرام کوں سپورٹ کرو۔ اچھا، کتھ واسطے سپورٹ کرو؟ میݙے واسطے سپورٹ نہ کرو، اپݨی آوݨ والی نسل واسطے سپورٹ کرو۔ تے جیڑھے جیڑھے میݙے چاہݨ والے ہن، ݙوہیں کوں، سارے کوں میݙے ݙوہیں ہتھیں نال سلام تھی ڳیا ہے، پھلاں دا گلدستہ تھی ڳیا۔ اللہ پاک تہاکوں ایویں ہسدا وسدا، رتو لال رکھے اور مالا مال رکھے۔ وسدے رہو۔ باقی اسلام آباد آؤ، انشاءاللہ اتھائیں کافی وی پیسوں، چائے وی پیسوں، گپ شپ وی لیسوں، ڳڑ ڳیا لاتھے 5 کلو، شکر دریہہ لاتھی ہے، ساوا قہوہ پیسوں، گرین ٹی۔ پاکستان زندہ باد۔